ʻIa ora na e maeva. 20e leçon, la politique, te poritita. Nō te tupuraʻa te ʻōrureraʻa hau, i monohia ai te hau ariʻi e te hau manahune. ʻIa au i te ture o te fenua, e tupu te māʻitiraʻa tāvana ʻoire i te mau pae matahiti atoʻa. I roto i te hau manahune, e rave rahi pupu poritita, nō te mea tē hinaʻaro nei te taʻata i te hōʻē oraraʻa maitaʻi aʻe ia au i tōna manaʻo. Maori terā taʻata ʻōrero i faʻataʻa maitaʻi mai te parau, e māramarama ai te rahiraʻa o te taʻata māʻiti. ʻAuaʻe te itoito o terā taʻata poritita i mana ia terā ture. Grammaire. Nō traduit la conjonction à cause de. Il peut être suivi ou non de la particule ai qui renforce l'idée de conséquence. Nous donnons maintenant un exemple de phrase construite sans ai. Par exemple, nō te māniania, ʻua ara te ʻaiū. À cause du bruit, le bébé s'est réveillé. Nō te mea est l'équivalent de parce que. On rencontre également i te mea dans certains cas. Par exemple, ʻua ʻata vau iāna, i te mea ē, ʻua huri ʻē tōna tāupoʻo. J'ai ri de lui parce que son chapeau était de travers. Grâce à peut se traduire par maori ou par ʻauaʻa. Notez que maori rā signifie sauf, excepté. Par exemple, e ʻamu ʻoe i te mau iʻa atoʻa maori rā te iʻa tua. Tu mangeras tous les poissons excepté ceux du large. Vocabulaire. Hau ariʻi. Hau manahune. Repupirita. Pupu. Pupu poritita. Māʻitiraʻa. Uiuiraʻa manaʻo. Te ture. ʻŌrureraʻa hau. Taʻata māʻiti. Papa ture. On se retrouve la semaine prochaine pour la 21e leçon. Nānā.